Javy ju pavẽ, che cheréra Marline, aju tekoha Ocoygui, município de São Miguel do Iguaçu, aĩ ápe Diamante do Oeste, aldeia Itamarãpe. Teje roñembyaty ápe rojapo haguã pohã ka'aguy regua. Upéva importante porque chamoikuéra ou péicha de várias regiões. Upéva ngo Guarani reko, péicha importante ñande pono ñamokañymba ñande reko ápy, péicha ñanemandu'a jepi haguã. Upéva importante péicha jovenskuérape, importante péicha ha rupi oparticipa, ohecha haguã mba'éichapa chamoikuéra ojapo. Ko'ág̃a importante péicha chamoikuérapente ñame'ẽ avei espaço ko'ág̃a ha'ekuéra, ichupekuéra oporai haguã, upéva importante. Ha péicha jarespeita haguã, ha péicha ñamoirũmba haguã oñondivepa, tanto charýi, chamói ha'e jovenskuéra. Aguyjevéte.